冬至呀，那么刚刚讲过个，冬至大如年，那么辣今朝个一日天之后呢，老苏州有个传统个，每家每户开始腌咸肉哉。老张，你忙啥呀？ 我对牛，准备些腌制，哪里去啊？ 张雪萌今年67岁，是地地道道的苏州农民。1998年，老张的村子成了第一批拆迁对象。拆迁后，他家分到了两套80多平米的房子。现在，老张家虽然住的地方改变了，但是每年冬至前腌制咸肉的习俗没有变。 那就忙出来噻。 哎，忙出来噻。 这位是老张的媳妇儿，也姓张，今年66岁。张阿姨是老张的贤内助，家里的一切事务都由她包办。日积月累的持家经验，使她成为了腌制咸肉的高手。 愿不愿意收我这个徒弟？ 愿意，愿意。 师傅，来，应该怎么弄？来教我。 我教你了啊。老张放点盐。这样擦嘛，两个手。 这样擦着。 哎，这样擦。 哦，就类似于帮这个肉按摩一样的啊。 是。盐分的多少和力度的把握，这些都掌握在张阿姨50多年的腌制经验里。她说，用来腌制咸肉的猪肉，最好是选用带皮的肋条肉，还可以选用猪后腿肉。买回来的猪肉腌制前，绝对不能用冷水洗，这样腌制的肉才可以保存比较长的时间。 他们手艺比我好。这个一般手气的，有的人腌的了啦，手气不太好，有的人腌的了，这肉好吃的不得了。我老婆腌的肉蛮好吃的。 盐在猪肉上涂抹均匀后，肉就可以放在事先准备好的大缸里面。这样的大缸，老苏州们基本上每家每户都有一口。 我们把肉放到那个缸里面之后，我们要干嘛呢？ 那弄个石头压拉海不啦？ 石头。 哎，弄个石头压拉石头哇？ 那个石头是不是很重？ 哎，没重的，这个石头。 那这种事情，这种活呢，让小唐来干啊。哎，好，师傅您休息啊。哎，好。 老苏州的生活是很精致的，哪怕是一块用来腌肉的石头，也是很有讲究的。 一般这个我们这个石头自己做的，你看它不是要光滑得不得了，腌东西什么东西都要必须要石头。因为不是没有石头了，这个东西啊，它压不结，这个不压结，它的材料要坏掉的。 老张夫妇生有一儿一女，现在孩子们都已经长大成家了，也都有了自己的孩子。一年到头，他们一家是聚少离多。对于张阿姨来说，咸肉最好的滋味儿，就在过年儿女们回来的时候。那是一年中最幸福的时光。 搿个肉嘛，冬至关头我腌制嘛，等到大年夜拿出来仔嘛，三个是大家一家门，大家吃吃团圆饭，也是囡啊、儿子啊、是孙子啊，侪转来吃团圆夜饭，做啊是。一年盼到来嘛，侪是望到三个大年夜搿一日天啦，大家侪转来吃团圆夜饭，三个最幸福个，最快乐个一日天嘛，三个啊是。 张阿姨嫁给老张的时候，他们家很穷，能吃到一块美味的咸肉是他们那个时候的梦想。 小辰光吃搿个咸肉嘛，搿个啥个，真正搿种挑鱼啊，做啥个呢？只有炖仔个鸡皮子还吃得了，搿个不得了，这啊，搿个。 我记得小时候，我到这就是横塘，横塘去买肉，买肉不是这种好的肉，就是猪头腌的，那时候了，这个凭票的，一户人家只有一个猪头，这个一个猪头了。把它劈开，劈开给了，把它腌起来。腌起来过后了，需要我们去排队，你如果出去的慢一点就买不到。所以说我们小时候都是说这个两三点钟，2点钟出去排队了。 早上啊？ 早上。再冷的天也要去排队。可是人家没，你如果这个不去排队，就肉买不到。那时候就没有吃了。小时候，老张为了能吃到一口咸肉，大冬天凌晨2点钟就从床上爬起来，步行三四里赶到横塘排队买肉。直到现在，排队买肉的场景在老张的印象中还是非常清晰。 排队买肉嘛，他们有的年纪大的人嘛，就是这插队啊，什么都有的。我们年纪轻，小孩嘛，插不过他们，只好跟在后边。基本上好多肉给他们都捡光了。我们常买的这吃的肉。那时候已经是去买幸运了，是吧？买不到就是排吧一趟，明天还要去排的，是这样的。还要去挨冻啊，什么东西啊，都是这样的。那时候开心得不得了，我回家可以吃肉了，啊，是吧？一家人可以吃肉了，是这样的。我好几天没有吃肉了，今天可以吃，大可以饱腹可以吃一下肉了，这是高兴得不得了，我们小孩。 现在，老张夫妇的日子过得越来越好了，腌好了咸肉，想什么时候吃就什么时候吃。 现在放心了，还自家肉，伊搿还吃，毛搿种了勿大放心吃的，抓这样子 的。咸肉用石头压完之后，张阿姨和老伴过半个月就要翻一次缸，以保证每块肉都腌透了。这些是老张夫妇半个月前腌制的，今天到了起缸的日子，他们要把腌制好的肉拿出来，穿上线绳，挂在阳台上晒太阳。每天，老张夫妇早上拿出来，晚上再收回去。这样的工作要重复四五天，直到把咸肉中剩余的水分晒干、晒出油为止。晒足了太阳的咸肉，在阳光的照射下，显出晶莹透亮的黄色，空气中也弥漫着肉的芳香。张阿姨取下一块咸肉，亲自下厨，要为我们制作一道老苏州的美味佳肴。好了好了，出锅了。 师傅，您今天做这个菜是什么菜啊？ 哦，这个腌笃鲜，苏州最有名的腌笃鲜。 哦，小唐啊是外地人，因为你看我是湖南人啊，我们家里那个呢就是吃那个烟熏肉啊，可以说小唐是吃烟熏肉长大的，然后从来没尝过我们的师傅做的这个咸肉，我今天尝一尝啊。哎，这个味道很好，哎，很鲜，很鲜，哎，有一点点咸的哈，有一点点咸，哎。但是这个味道鲜得不得了，这个口感很Q弹，很棒，师傅，很棒，很棒，很棒，做得真好，好。 自家腌制的咸肉延续着水乡美食的传奇，也透露出苏州人对幸福生活的美好期盼。 你屋里向老蛮辛苦，那么后来这个做出一些大鱼事，阿不两千个，但我先送拨你。我个老婆张英珍，勤劳有为也聪明，一直是呢是个全家人，一家老小呢侪是开心过。春节这样情况下个忙于业务，该是后日是个派团圆。 自家腌个咸肉呢，叫一下吃又安全，肯定勿会用工业用盐个了。不过要提醒大家，腌制品呢少吃为好，因为里向有亚硝酸盐了，对身体不利个。特别是高血压朋友呢更要注意。 腌起来过后了，我需要我们去排队。你如果出去得慢一点就买不到。 哦。 所以说我们小时候都是说这个两三点钟，2点钟出去排队了。 早上啊？ 早上。再冷的天也要去排队，可是人家没，你如果这个不去排队，就肉买不到。那时候就没有吃了。 小时候，老张为了能吃到一口咸肉，大冬天凌晨2点钟就从床上爬起来，步行三四里赶到横塘排队买肉。直到现在，排队买肉的场景在老张的印象中还是非常清晰。 排队买肉嘛，他们有的年纪大的人嘛，就是这插队啊什么都有的。我们年纪小孩嘛，插不过他们，只好跟在后边，基本上好多肉给他们都捡光了，我们常买的都吃的肉，那时候已经是去买幸运了，啊是吧？买不到就是排吧一趟，明天还要去排的，是这样的，还要去挨冻啊，什么东西啊，都是这样的。那时候开心得不得了，我们回家可以吃肉了，啊是吧？一家人可以吃肉了，是这样的。我好几天没有吃肉了，今天可以吃，大可以饱腹可以吃一下肉了，这是高兴得不得了，我们小孩。 现在，老张夫妇的日子过得越来越好了。腌好了咸肉，想什么时候吃就什么时候吃。 现在放心。 这个东西啊，它压不结，这个不压结，它个菜了要坏掉的。 老张夫妇生有一儿一女，现在孩子们都已经长大成家了，也都有了自己的孩子。一年到头，他们一家是聚少离多。对于张阿姨来说，咸肉最好的滋味儿就在过年儿女们回来的时候，那是一年中最幸福的时光。 搿个肉嘛，冬至关好，腌制嘛，等等等，大年夜拿出来，搿么三个是大家一家门，大家吃吃团圆饭，也是囡啊、儿子啊、是孙子啊，侪转来吃团圆饭，搿么也是一年盼到来嘛，侪是望到三个大年夜搿一日天啦，大家侪转来吃团圆饭，三个最幸福个，最搿个快乐个一日天嘛，三个啊。 张阿姨嫁给老张的时候，他们家很穷，能吃到一块美味的咸肉是他们那个时候的梦想。 小辰光吃搿个咸肉嘛，搿个啥个，搿个啦，真正搿种挑鱼啊，做啥个呢？只有炖仔个鸡皮是好吃得来，搿个勿得了，这啊，搿个。我记得小时候，我到就是横塘去买肉，买肉不是这种好的肉，就是猪头腌的。那时候了，这个凭票的，一户人家只有一个猪头，一个猪头了。把它劈开，劈开给了，把它腌起来。 就类似于帮这个肉按摩一样的啊。 盐分的多少和力度的把握，这些都掌握在张阿姨50多年的腌制经验里。她说，用来腌制咸肉的猪肉，最好是选用带皮的肋条肉，还可以选用猪后腿肉。买回来的猪肉腌制前，绝对不能用冷水洗，这样腌制的肉才可以保存比较长的时间。 他们手艺比我好。这个也怪手气的。有的人腌的肉啦，手气不太好，有的人腌的肉，这肉好吃得不得了。我老婆腌的肉蛮好吃的。 盐在猪肉上涂抹均匀后，肉就可以放在事先准备好的大缸里面。这样的大缸，老苏州们基本上每家每户都有一口。 我们把肉放到那个缸里面之后，我们要干嘛呢？ 那弄个石头压辣海不啦？ 石头。 哎，弄个块石头压辣上面哇。 啊，那个石头是不是很重？ 哎，蛮重的，这个。 啊，那这种事情，这种活呢，让小唐来干啊。好，师傅您休息啊。好。 老苏州的生活是很精致的，哪怕是一块用来腌肉的石头，也是很有讲究的。 一般这个我们这个石头自己做的，你看它不是要光滑得不得了，腌东西什么东西都要必须要石头，因为不是没有石头了。 这冬至呀，那么刚刚讲过的，冬至大如年，那么到今朝个一日天之后呢，老苏州有个传统的，每家每户开始腌咸肉哉。老张，你忙啥呀？ 我的肉，准备在腌在哪里向？ 张雪龙今年67岁，是地地道道的苏州农民。1998年，老张的村子成了第一批拆迁对象。拆迁后，他家分到了两套80多平米的房子。现在，老张家虽然住的地方改变了，但是每年冬至前腌制咸肉的习俗没有变。 那你忙出来噻？ 哎，忙出来噻。 这位是老张的媳妇儿，也姓张，今年66岁。张阿姨是老张的贤内助，家里的一切事务都由她包办。日积月累的持家经验，使她成为了腌制咸肉的高手。 愿不愿意收我这个徒弟？ 愿意，愿意。 啊，师傅，来，应该怎么弄？来教我。 我教你了啊。老张放点盐。这样擦嘛，两个手。这样。这没事，搿肉你搿还吃。毛子中的不老放心吃的，抓这样子的。 咸肉用石头压完之后，张阿姨和老伴过半个月就要翻一次缸，以保证每块肉都腌透了。这些是老张夫妇半个月前腌制的，今天到了起缸的日子，他们要把腌制好的肉拿出来，穿上线绳，挂在阳台上晒太阳。每天，老张夫妇早上拿出来，晚上再收回去。这样的工作要重复四五天，直到把咸肉中剩余的水分晒干，晒出油为止。晒足了太阳的咸肉，在阳光的照射下，显出晶莹透亮的黄色，空气中也弥漫着肉的芳香。张阿姨取下一块咸肉，亲自下厨，要为我们制作一道老苏州的美味佳肴。